Máhte boarráseamos bárdni. Mu namma lea Jovnna. Dat mun áiggun ovtta issoras fearána muitalit mii dáhpáhuvai 65:s. Ja ledje muhtin speidárat mat bohte doppe lullin, dohko Guovdageidnui. Ja bohte Heikká geahčai. Ledje gullan dat bole vuovdit fanas. Juo, ja das lei fanas dakkár buoreslágan fanas ja, muhto ii lean ieškan eallimin, dat lei ahte dan maŋis bohtimat dat gávppašedje dan fatnasa oainnat, dat ii garron vuovdit dan stuorra fatnasa, Heikká stuorra fatnasa, válde unit fatnasa ja lei eambbo oainnat várra, ii lean nu buoris dántas go nubbi, iige nu stuoris. Ja dat mearrai nu olu ahte dat mákse, ledje dan maid olu olbmot, dat mákse 50 ruvnno guhtege dan nu ahte gárttai goit oalle, oaččui oalle olu dan fatnasa ovddas. Vaikko leige boares fanas. Oainnat dakkár ledje de vuolgit Guovdageainnus de fánddardit dohko Álttá guvlui. Eanu ráigge. Dainna lei, ja ledje veahá dohko maid muitalit ledje mo dakkár ledje fánddardit ja nu ain. Buoremus lági mielde. Oainnat dat lea nu, dat ledje speidárat dat oainnat ja nuorra speidárat, das ledje mielde dan ledáris, dat gal lei veahá vuoraslágan, ii lean nu nuorra. Juo, dat oainnat de bohte dohko, diehko, Mázejoga buohta, de vulge vulos, de lahkonišgoahtá dat Nieiddagorži, muhto lea ain das olu rávdnjebáikkit mat leat, mat eai leat nu geahppasat fánddardit. Ja fertejit dakko fánddardit gáddeguora juoga ládje nu ahte sevzet dainna fatnasiin bodnái. Ja lea oalle gorži dakko, gahččá veahá ja muhto birgejit dainna fatnasiin dohko vulos guvlui ja de bohte goit nu ahte bohte Nieiddagoržži rádjai juo. Ja doppe gal lea dan bajábealde Nieiddagoržži, gal lea veahá loažžečáhci. De dat luite dan loažžečáhcái ja manne dohko nuorttabeallái, gokko lei juo leat fánddardan dolin, dološáigge. Dakko lea šaddan dego geaidnu dohko vulos geassit fatnasa. De dat čuvvo dan geainnu ja gesse dan fatnasa, nu ahte eai dárbbašan, eai goržži bokte livččo beassan bodnái, dat gal lea dan maid dulvi ja. Muhto gesse dan dohko oarjjabealde ja guvlui nuorttabealde bodnái dan fatnasa. Juo, ja de doppe gal álgá juo oalle doažžečáhci nu ahte oažžu suhkat veahá, rávjut bodnái. Ja vulge das golgat vulos dieđus ja rávjut ja ledje gávcci bihtá, ledje, mat ledje fárrolaga. Nu ahte buohkat dat mannan fatnasii ja de luite bodnái ja dat lea ain veahá gahččá dohko Máze guvlui go suhke vulos. Muhto lea doažžečáhci gal álggos. Nu ahte mannan dan rávdnjeráigge bodnái ja de doppe álgá veahá eambbo rávdnji badjelis. Unna guoikkažat maid dat šaddet suhkat maid bodnái. Ja nie fánddardedje bodnái ja sii bohte visot dieid goržžážiid, unna goržžážiid meattá ja de manne dohko. Ja de diekko ledje veahá, Hermansena buohta ledje veahá dakkár geađggit maid šadde várjalit nu ahte fanas ii boađe geđggiid ala. Ja de luiten bodnái go, nu ahte dat lea oainnat dakko veahá goržžáža bodnái ja de luiten dego gáddeguora bodnái hirbmat forsiktig. Na dat olledje gal Hirsaluohká rádjai ja manne gal gáddái ja de doppe ordne plássa nu lávu cegget bajás ja ráhkadit nu sáhtte unna feasttaža doallat, de goit olbmot bohte geahččat Mázes. Ja doppe de dolle feastta. Ja de muitaledje maid dál sii johtimin Áltái. Áltái. Muhto de jerre gal dat eará olbmot, muhto ahte beassábat Áltái fatnasiin. Juo, sis hui čeahpes speiderledar ja dat lea, dat lea hui olu jogaid fánddardan, dat lea hui vántalo. Muitalit gasa. Dat lea nu vánta, dat ii dárbbaš ballat, dat gal manná. Na, de ráhkadedje feastta, dolle feastta ja, juo, de gal doppe gerge feasttas dalle min de vulge vulos diet njealjis, njeallje bihtá mat galge Áltái dainna fatnasiin ja doppe áhčče dohko. Ja de, dat lei juo šaddan eahket, ii lean nu árrat, dat lei álgán oalle eahket. Measta veahá dakkár suonjardas, ii lean nu helt čielggas. Ja de mii leat goit das vázzimin ja de goit muhtin fuomášii, álggii suoji go, eai go diet leat olbmot mat dal die suhket. Ja mii gal manaimet buohkat lásii geahččat. Ja mii oaidnit, dat lea gal, dat lea njeallje vihtta bihtá das. Ja de mii oaidnit, dat leat buohkat mannan dohko ovdageahčen čohkkat. Ja gálvu doppe gasku fatnasa ja maŋás guvlui, ja dat lea ártet go ii suga áirruiguin. Dat lea mealli dan ovttas mii čohkká doppe skohtas ja meallu. Ja čohkká das guoras. Ja mii viŋket hirbmadit, dat viŋkeje ge ruovttoluotta, ledje goit buori humøras. Go nu viŋkeje ge ja mun logan jaska: Manne maid gosa diet leat vuolgán. Ja oalle stuorra fanas. Na diet goit manne Virdneguikii dieinna fatnasiin, ii dat mana goit bures. Mun dat gal vuorddán moadde diimmu, de mun vuodján mohtoriin geahččat, mo dat lea mannan dieiguin. Go diet leat nu ovdageahčen vel fatnasa, ahte diet eai sáhte bures jus mannet guikii suhkat. Buohkat ovdageahčen, dat ii mana bures de gal dainna fatnasiin. Na dat manne ja áigi vássá ja šattai go juo idja guvlui ja de mun dal logan: Dat mun gal vuodján geahččat dieid gal. Ja dieid gal, muhto diet eai leat birgen dan guikii, jus guikii goit manne diekkár fatnasiin. Vaikko lea ge stuorra fanas, muhto dat lea mieska boares fanas ja dat sáhttá, ja guoika lea oalle garas vel dál. Ja lea nu maŋŋit vel. Dalle juo juli mánu gasku, na dat gal lea guoika oalle. Muhto gal vuodján geahččat ja de ábuha oaidnit mii doppe lea, mo dat lea geavvan, dat sáhttá ge, jus guikii manne dádjut ja sáhttá bures mannan gal. Ja nu šattai, na go mun vudjen de vulos guvlui. Na mun vuojašin siivvut ja jurddašin hirbmadit, mo son dal lea mannan dieiguin. Eai diet leat nu oahpes olbmot guoikkain dádjut vaikko dal leat juo. Na mun dal vuojašin, vuojašin, dassážii ollen dohko. Dat lei juo oalle maŋŋit šaddan. De mun vudjen nuorttabeallái fatnasa álggos. Ja vázzen gádderáigge bávtti guora vulos oaidnit gos dat leat. Na dal mun bohten juo diekko buohta dakkár, dassážii álgá bákti šaddat, de mun in beasa vuollelii, dat gal lea njuolggobákti mii manná njuolga johkii. Mun bisánin das ja de álge čuorvut doppe olbmot nuppe bealde. Dat leat hui vuovddi siste, gáfe ja dola oainnán, dat leat gáfestallamin. Oainnán dat leat golbma gal, dat gal álge hupmat ja hupme suomagiela munnje. Ja dovde maid golmmas. Muhto lohká suopmelaš: Hullu poika, gal dat lea jalla go fatnasiin viggá gorsii. Ja lohke sii leat Áltái jođus. Son fertii lohkat: Eai dii leat goit boahtán dan vuosttaš gorssage bajos heakkas. Fanas cuovkanii, nu mollanii dan go báruid sisa dat. Muhto válde ránseliid vel áhpet ge váldit, mo dat leat kláren daid, dat ipmii dan suopmelaččaid. Sealgái buohkat. Ja de dat fanas dat gal mollanii nu ahte dat leat bihtát. Ja dat gádde guvlui ja vudje. Ja sii veahkehedje vel veahkkin, bohte juo heakkas gáddái go bohte dan muddui. Muhto sii oidne okta manai. Okta gal manai vulos rávdnjeráigge. Ja sii gal lohke: Dieinna ii mana bures. Muhto dat manai dohko ja manai bávtti vuostá ja várra manai galmmas ja de jávkkai. Dat ii oidnon gal. Muhto sis maid ránsel sealggis gal. Unna ránselaš. Ja nu bohte gáddái, dat sii leat gáfestallamin. Nu. Ja son gal fertii lohkat: Dii leat oba jallat. Dieinna fatnasiin ehpet boađe gosage. Dat juo oaidnibehtet, dás mollanii juo visot, visot, visot. Muhto goitge sii ledje gal Áltái jođus, jus livččii mannan, jus ii livččii dat fanas dás rámsagan. Dat son vel logai ja diekkalii ja dat gal lea buoret dat rámssagias. Dat lea gáddái goit beassan, vaikko dat gal jávkkai. Ja nu lea, ja dat muittán ledje okta lei, dat lei nuorra studeanta, ii lean eará 18-jahkásaš. Muhto dat gal manai bávtti vuostá ja galmmas dieđusge jávkkai. Dat ii oidnon gal šat. Juo, na dál gal mun jerren makkár olbmot dat leat. Oainnat de mun mannen nuppe beallái ja humadin dego ja, juo, boarráseamos logai son speiderleder. Ja die earát dat leat čuovvut, golmmas, dat leat maid mielde. Dat lea, mun in šaddan jearrat gal leat go dat dakkár speider, su leder fui. Muhto dat lei gal logai alasi. Ja mun jerren vuolgibehtet go mu mielde, mun manan bajás dál. Manan dál gitta Hirsaluohkái, vuojan. Geahččat daid. De čálii láppa dat speiderleder, dat boarráseamos, munnje. Ja attii munnje dan láppa. Na dat gal lei greita, mun coggen lummii ja humadin veahá dego mo dat lea, lea go buorre helsu ja suopmelaš lohká juo ain buorre, dat ii leat nu heahti gal go vaikko lea leamašan gal daid báruid siste, muhto dat lea boahtán dál gal ahte oalle buorre humøras goit nu ahte ii leat buohcci eai ge dat, dat leat birgen dál gal. Ja mun jerren vulget go mu mielde, na dat earát, muhto lohke sii eai vuolgge gal. Muhto dá lea láppa maid galggat addit daidda, dat mat leat báhcán dohko. Na nu fal de. Na mun lohken dat gal ortnegis, mun attán láppa daidda. Gal don ieš dieđát maid don čálát. Ja ii daidda lean várra nu suohtas mu. Ja de eai vuolgge vaikko mun jearan vel oktii, ehpet go vuolgge mu mielde, fatnasa mielde bajás. Mun in dieđe ge manin dat eai vuolgán, dat lohke sii eai vuolgge, sii báhcet daid suopmelaččaid lusa. Juo, dat boahtá fanas daid viežžat nuppe beaivvi. Ja de gal lei ortnegis, mun vuodjájin dohko Hirsaluohkái. Vudjen dohko. Ja mun de vázzen dohko rámbuvrra rádjai ja de gal bohte dohko maid. Mu lusa, vácci. Na dat gal bohte busse lusa dál ja humøra gal ii lean nu buorre gal. Go lohke láppa, das čuožžu: Båten er havarert i Virnis. De gal šattai oaidná veahá, mo ii lean moraš daidda. Muhto ledje gal hui hirbmat, ii lean mokta veahá ge, de manne bussii ja manne Áltái. Oaidná mun muitalin dat gal leat dalle doppe vuollin. Dat bohtet várra ihttin bajás. Ja bohtet Áltái. Juo, dat ohce gal diet suopmelaččat ja dat mat ledje báhcán, dat duiskalaččat. Muhto eai dat gávdnan gal dan, dan gal. Juo, dat manai gal oalle guhkes áigi ovdal dat gávdnui gal dat nuorra olmmái. Manai goit golbma mánu. Ja gávdne doppe vuollin geađgge alde. Treole ja Jonsen-áddjá. Dat gávdnai gal dan čakčat. Čakčamánus. Muitalin gal. Ja de balan dat maid dat manai gal ja muitalit ge, mun dieđe, dat viežžat, de viežžat dan bajás dohko ja sáddet ge gosa galgá. Nu lea. Ja nuorra lunta gal ii šaddan eará 18-jahkásaš. Ja lei Klaus Schäfer dan namma.